Chin Connection thlir le ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 20, 2025, Tlawngkai ni 5 zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hakha peng ah ralhrang pawl zalen zetin an um. CB hmunram ah ukhruainak le fimzirnak an fehpi. Paletwa peng fimzirnak tawngah pawisuakin bomnak an ṭul. Israel ih bomthlakmi ah minung 30 tlun an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Hakha peng ah ralhrang pawl zalen zetin an um. Ralhrang council pawl kilbetnak Chin ramkulh Hakha peng sungah ralhrang council pawl cu zalen zetin an um ih ralhrang dotu ralthuam kai zohman um lo ruangah ralhrang pawl cu an duhmi an tuah an ṭuan ih hnangam zetin an suak vak luah lo men tiin hmunram um mipi pawl cun an sim. Hi thu ah ralhrang council thuthang pakhat a simi MRTV cun Chin ramkulh ih 2025, 2026 kum, fur caan ah rannung ei dingmi hrampi phunnak caan ser cu June ni 8 sun ah Hakha khuapi sungah nuam zetin caan an hmang ih ralhrang council pawl hriltlimmi Chin ramkulh Chief Minister Wun Sun Thang cun Chin ramkulh sungah caw, sia, me pawl tiang zalen zetin kan thlahsuak thei. Curuangah caw telin sia le me, rannung dangdang pawl cu thlah zalennak ihsin an tlannak ding ramri kulhsak in kan tuah thlang ding a si. Hi rannung pawl hi kan thlah zalennak ihsin biakhiahnak kan tuahmi hmunram ih olsam zet ih kan khum thei lo hmanah rannung hrekkhat tal kan biakhiahmi hmunram le hruang kan kulhsaknak hmunram ih thlah thei kan tum ding a si. Cutin rannung pawl hmunkhat te kan khum thei a si le rannung pawl hrangih a ṭulmi vitamin siseh, kanmai cinmi lala hrampi pawl kan pe thei thluh ding a si tiin ralhrang council hriltlimmi Chin ramkulh Chief Minister Wun Sun Thang cun a sim. Chin ramkulh sung rannung vulhnak lam ih ṭuanvo neitu pakhat cun rannung ei inmi hrampi pawl a simi hrampi thlum, hrampi kha siseh, hrampi dangdang khal kan cing vivo ding a si. Rannung hrang hrampi kan cin ihsin thla hnih hnu ah hmunram le leilung thawn a kaih aw maw kaih aw lo timi khal kan theifiang thei ding a si tiin rannung vulh lam ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cun hnu ah ralhrang council hriltlimmi Chin ramkulh Chief Minister cun hrampi cindan le kilkhawi dan ding pawl khal a simi pengpi rannung vulhnak ih ṭuanvo neitu siseh, kilhimnak le ramri kiltu minister cun rannung tuamhlawmnak ding sivai pawl cu Hakha khuapi sungih ralhrang council hotu pakhat hnenah a hlan. Hakha khuapi sungih ralhrang hotu le ṭuanvo neitu pawl cun an kut hnuai hnaṭuantu pawl ih hnaṭuanmi cu nuam zet le hnangam zetin an zohhuah hi men tiin ralhrang council thuthang pakhat a simi MRTV cun an phuang. Hi thu ah Hakha khuapi sungih rinsanmi pakhat cun kan ih hmunram um tualsung mipi pawl hman nitin rori ih thil man a kai tikah ziangmi kan ei ding, ziangtin kan nung khuasuak thei ding tiin thinhar le mangbang ih kan um rero lai ah ralhrang council pawl cun minung pakhat hrang hman si loin rannung hrangah tin hrampi an cinsak ih vitamin tiang an pe. Hi pawl zoh tikah thinnat um za ngaingai a si tiin Hakha khuapi sungih rinsanmi pakhat cun a sim. CB hmunram ah ukhruainak le fimzirnak an fehpi. A tak ih ralhrang dotu, Chin dothlennak sualtu Chin Brotherhood mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungih an lak theimi le ralhrang council um nawn lonak Chin ramkulh pengpi sungah ukhruainak telin fimthiamnak, harhdamnak le diknak hnaṭuan pawl khal fumfe zetin kan fehpi a si tiin Chin Brotherhood lam cun an sim. Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang cun dothlennak sualtu Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sungih kan lak theimi Chin ramkulh Matupi, Mindat, Kanpetlet, Cindui le Falam khuapi pawl ah ukhruainak telin diknak hnaṭuan, legal affairs, harhdamnak, fimthiamnak, hramlak kilhimnak, forest, cicin thlaithlaknak, rannung zuatnak le tuamhlawmnak hnaṭuan pawl khal fumfe zetin kan fehpi sinsin a ṭul. Tuvekin ukhruainak kan fehpimi ah ralhrang council um nawn lonak hmunram a simi Mindat peng sungah sempi ukhruainak, public administrator, dan le dun kan fehpi ih khuate ukhruaitu, rural administrator, minung 45, ṭaine ukhruaitu, circle administrator minung pakua, hmunram ṭuanvo neitu, department manager minung 13 thawn hnaṭuan kan thok ih secret vote pek system thawn hrilawknak kan fehpi. A liamcia 2022, 2023 kum hrawngin sempi ukhruainak dan le dun cu hmunkhat te ah kan rak tuah tlang thei. Cutin kum khat ah veikhat pengpi zate um khuate ukhruaitu, village administrator minung 45, ṭaine ukhruaitu, circle administrator minung pakua, hmunram ṭuanvo neitu, department manager minung 13 thawn secret vote pack system thawn hrilawknak kan fehpi dan thei. Tuvekin ukhruainak kan fehpimi hi tualsung mipi pawl an him theinak ding, palpuah bom kan thenhlim thei zangnak ding, in ding tithiang kan ngah zang theinak ding, umnak ding inn nei nawn lotu pawl hnenih bomnak kan pek theinak dingah a si. Asinain tuih 2025 kum June thla sungah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn ṭum 20 tum bom in thlak ruangah tualsung mipi pawl cu khuapi sungah tlung ngam hrih loin harsatnak an tong. Cuih harsatnak kan tonmi cu ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom in thlak ruangah tualsung mipi pawl khuapi sung an luh ngam lonak a si, tiin Chin Brotherhood thupuangtu Salai Yaw Mang cun a sim. Cuvekin Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sungin an lak theimi Falam khuapi khalah ukhruainak an fehpi zo ih, hardamnak thu ah a hleice in sizung pahnih le sipeknak clinic 15 kan ong thei zo, tiin Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu le CNO, CNDF ih General Secretary Salai Ṭhimmi cun a sim. Salai Ṭhimmi cun a tlun ih kan tarlangmi tlunah thilri phurhnak ih kan hmanmi lamzin siammi pawl khal ṭha zetin kan rem rero lai. Ukhruainak kan fehpimi khal pengpi zate huapmi ukhruainak a si. Falam dinhmun kan zoh tikah phunhnam 12 hrawng kan um tikah Chin ramkulh sungah phunhnam 53 a um kan ti hmanah ṭhenli ah ṭhenkhat cu Falam ih ummi kan si ruangah phunhnam thu thawn pehpar aw in buainak suak lo dingah ziangtin hmalaknak kan nei ding ih kan ukhruai ding, ziangtin kan fehpi ding ti pawl khal tu hi dan le dun kan tuah laifang caan a si. Tu vekin ukhruainak kan fehpimi ah Falam peng Rihkhawdar khuapi Hualngo tlang tlunah cun ukhruainak fehpi dingah harsatnak man lai a um. Cu khal hmunram um dothlengnak sualtu pawl thawn cabuai par ih cinfel kan tum. Hualngo thu thawn pehpar aw in kannih CNO, CNDF cun kanmai peng sungih a cangmi buainak a si ruangah cabuai par ah to in cinfelnak tuah dingah kannih cun kan hril sawn a si, tiin Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu le CNO, CNDF ih General Secretary Salai Ṭhimmi cun a sim. Cuvekin ralhrang council um nawn lonak Kanpalet le Cindui khuapi khalah ukhruainak kan fehpi ih Cindui khuapi khalah ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ih tualsung mipi umnak inn an urkang ruangah le khuapi ih zatek sungah 95 percent hrawng a siat thluh ruangah tundin salnak hrangah harsatnak man lai a um, tiin Chin Brotherhood sungtel CDF Kanpalet ih thusimnak nei theitu Peter Tan Sui cun a sim. Anih cun Cindui khuapi ih tualsung mipi umnak inn tam zet a siat. Tundinnak lamah a thar thawh rori kan ṭansal ruangah harsatnak tampi kan tong, tiin CDF Kanpalet ih thusimnak nei theitu Peter Tan Sui cun a sim. Cuih tlunah ralhrang council um nawn lonak Mara hmunram khalah ukhruainak kan fehpi zo ih tualsung mipi pawl khal an umnak ihsin anmai suahsemnak khua le ramah tlung thluh dingin kan sawm a si, tiin Mara hmunram ukhruaitu council MTC, MDF ih Kudu Wan cun a sim. Cuvekin Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen cangvaihnak hmunram a simi Tonzang peng sung khalah ukhruainak an fehpi zo nain Tidim peng sungah cun ralhrang council pawl an um lai ruangah harsatnak tete a um lai, tiin Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen ih thusimnak nei theitu Ku Robert cun a sim. Anih cun Tidim ah cun ralhrang council pawl an um lai ruangah hmalaknak lamah bikhiahnak nei in kan fehpi. Asinain a zalen zomi khuate lamah siseh, Tonzang khalah a dang ralthuam kai pawl in defense an tuah nain ukhruainak, fimthiamnak, hardamnak pawl cu kanmah thawn a pehtlai awmi khuate pawl ah ṭhen thum ah ṭhen hnih cu kan fehpi thei a si, tiin Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen ih thusimnak nei theitu Ku Robert cun a sim. Chin Brotherhood pawlkompi tla cu ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ih a hong suak tharmi pawlkom an si ih cuih Chin Brotherhood pawlkom sungah cun CDF Mindat, Chin National Organization, CNO, CNDF, Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen, CDF Kanpalet, CDF Matupi Brigade pakhat le Mara Territory Council, MTC, MDF tiin pawlkom paruk an um. Chin ramkulh sungah Chin dothlengnak sualtu pawl cun ralhrang council kut sungin Chin ramkulh Falam, Mindat, Kanpalet, Matupi, Tonzang, Cikha, Rihkhawdar, Lailenpi, Cindui, Hnaring, Rihzua, Vuibula, Surkhua le Maki Ingnu pawl cu ralhrang council kut sungin an lak thei hnu ah tu ahcun anmai kilvennak hnuai an ret ṭheh zo. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralthuam kai pawl in ralhrang council kut sungin an lak thei hnu ah anmai kilvennak hnuai an ret ṭheh zo. Tufangah Chin ramkulh Hakha, Thantlang, Khaikam le Tidim khuapi pali lawngah ralhrang council pawl an um. Chin ramkulh sungin ralhrang dawi hlo thluh dingah a ranglam in hmalaknak kan nei ding a si, tiin Chin dothlennak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. Palewa peng fimzirnak tlawngah pawisuak in bomnak an ṭul. Chin ramkulh Palewa peng sungah pengpi fimthiamnak pawlkom lam hohanak ih an dinmi caan karlak fimzirnak tlawng hrangah zir dingmi subject pawl pawisuak in bomnak an ṭul, tiin Palewa Township Education Board lam cun June ni 29 sunah thusuahnak an tuah. Chin ramkulh Palewa peng Education Board ih ṭuanvo neitu pakhat cun Chin ramkulh Palewa peng ih fimthiamnak a zir rerotu tlawngta pawl cun tiṭento zetin fimnak an zir rero nain zir dingmi subject daih awk lonak, tlawng hmanmi thilri daih awk lonak, tlawng khaan sungih hman dingmi thilri daih awk lonak ruangah harsatnak an tong ih an khuaruah a har zet. A liamcia 2024 fimzir kum ahcun NGO pawlkom hrekkhat pawl in fimzirtu tlawngta pawl hnenah student kits, tlawng hmanmi thilri pawl bomnak an ra pe ṭheu nain tui 2025 fimzir kum hrangah cun zovek pawlkom hman in Chin ramkulh Palewa peng hrangah tiin tlawng hmanmi thilri zianghman an bawm lo. Curuangah tufangah bomnak kan ṭul zet ih tlawng khaan sung hmanmi thilri siseh, fimthiamnak a zir rero laitu tlawngta pawl khal in ṭulsammi tam zet an neih ruangah bomnak an ṭul zet a si. Cuvekin a liamcia 2024 fimzir kum ahcun pawlkom hrekkhat pawl ih bomnak in zirhtu sia siamah hrangah tlawngta nauhak pawl hnenih fim an zirh thei dan ding, an zirhmi subject nehsawh zet ih an zirh theinak dingah le zirhtu sia siamah pawl ih pumpek thei dan ding training an rak pe ṭheu nain tui 2025 fimzir kum ahcun training tuahnak hrang a ṭulmi tangka bomnak petu zohman um lo ruangah training zianghman tuah thei loin zirhtu sia siamah pawl khal in harnak an tong. Curuangah ramsung ramleng ih um bomnak petu pawlkom siseh, INGO siseh, INGO dinhmun in Chin ramkulh Palewa peng caan karlak awnmi fimzirnak tlawngah tlawngta nauhak pawl khal in hnangam zet le diriam zet ih fim an zir theinak dingah bomnak in pe dingin zangfah dilngennak kan lo nei duh a si. Chin ramkulh Palewa peng Education Board pawlkom tla cu National Unity Government, NUG, Ministry of Education pawl ih lamzin khihhmuhnak in dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang council dokalh ih cangvaihnak tuahtu CDM sia siamah pawl kom khawm ih an dinmi pawlkom a si ih Chin ramkulh Palewa peng sungih tlawngta nauhak pawl in an hmailam khuavang an hmuh theinak dingah zanghlei cawi in fimthiamnak an zirh rero a si. A liamcia 2024 kum ahcun Chin ramkulh Palewa peng Education Board pawl ih hohanak le tawlrelnak in Chin ramkulh Palewa peng le India ram Mizoram kulh sungah fimzirnak tlawng 114 an ong thei ih fimzirtu tlawngta minung 9,000 ihsin 10,000 karlak in fim an zir thei. Tui 2025 fimzir kum ahcun a tlun ih fimzirnak tlawng zatein kan ong thei pei maw timi cu theih fiang a si hrih lo, tiin Chin ramkulh Palewa peng Education Board ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Israel ih bom thlakmi ah minung 30 tlun an thi. Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn Gaza khuapi ih bom an thlakmi ah minung 30 tlun an thi, tiin leitlun thuthang cun June ni 29 zanlam ah an phuang. Reuter thuthang ih an phuan dan vek a si le Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ih nunnak liamtu sungah ei in bomnak ngah ding ih a hngaktu khal an tel. Gaza khuapi saklam a lailitnak Salah al-Din lamzin parah Palestine mipi minung thawng tlun pawl cu bomnak an pekmi ei in hngak ih an um lai ah Israel ralkap pawl cun raldonak vanzam thawn bom an thlak ih cumi ah Palestine mi le sa minung 11 an thi. Cuih tlunah Gaza saklam le thlanglam ah Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn ṭum thum bom an thlakmi ah Palestine mi le sa minung 19 an thi. A liamcia May thla cem khal ah bomnak petu pawl ih bomnak hngaktu Palestine mi le sa pawl cu Israel ralkap pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah minung 400 kiangkap an thi, tiin Gaza harhdamnak hmunpi pawl cun an rak sim. June ni 29 sun cu Israel le Iran buainak ruangah Israel pawl cun Gaza khuapi sungah bom an thlak nawn lo. Israel ralkap pawl in bom in thlak lo a si ahcun kan nuam tlang zet, tiin Palestine mipi sungih ṭuanvo neitu pakhat ih a sim thu Reuter thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.